Глаз ёросысь Понино гуртысь Татьяна Третьякова та коркан пуктэм дырысен, 86-тӥ арысен улэ. Ялан кезьыт, шуэ, туэ уката но, али квартираяз термометр 10 градус возьматэ. Кызьы ветлӥсько шуныт дӥсяськыса, озьы ик кӧлыны выдӥсько, шуэ песянай. Нош со кыкетӥ этажын улэ. Нырысетӥ этажысь бускельёсызлы ке, эшшо но секытгес йӧтэ. Патеръёсазы кезьыт луэм сяна, зын, мускыт. Ужпум мурӝолын, отын ву пуке, дун ву ӧвӧл, канализаци ву. Ву сылэ кемалась, али кӧня дыр, толэзь ортчиз ни. Ву сылэ, ми кышкаськом. Коркаосын кезьыт. Электрощитэн но со вуоз. Управляющей компаниялы вералӥм, мачкылӥм, соос лыкто, но номыре но лэсьтыны уг быгато. Соослэн коньдонзы ӧвӧл, пе, ужасьёссы ӧвӧл. Ёрос администрациын югдурез сэрттыны-пертчыны 7-тӥ шуркынмонозь оскытӥзы вал. Вуэз кыскыны выризы, нош со выльысь люкаське. Гуртын улӥсьёс асьсэ кужыменызы номыр карыны уг быгато. Колхоз ӧвӧлэн техниказы но ӧвӧл. Ку лэсьтозы? Кулэ вал тупатыны. Коньдон окто ук, коньдон окто. Уг ке быгато тырыны пичи семьяос, ляб семьяос, судэ сёто сразу, судэ ик кыскало, быдэс платаоссэ судын вандыса басьто. Вот самое обидное. Коньдон басьтыны быгато, а лэсьтыны уг лэсьто. Та коркан улӥсьёслэн чиданзы пумаз вуэ ни. Тол матэктэ, кыӵе со луоз, кызьы толъёзы, соослэн туж трос юанъёссы. Ӧнерчиослэн эскеронъёссыя, пож ву кошкон сӧзнэт гуртын 90 процентлы вужмемын. Сое быдэсак воштыны кулэ. Кызьы гуртоослы веразы ёрос администрациын, рос-прос тупатъяны вуоно арын чакламын. Нош калык уг но оскы ни, со ву вылын гожтэм кадь. Луоз-а коньдон, уз-а? Таӵе сюлмаськон туэ гинэ ӧз кылды уго. Нырысьсэ мурӝолзы 12-тӥ арын пож вуэн тырмиз. Со дырысен югдур кыстӥське. Туннэ нуналлы ке со колодчаосысь вузэ ӧм ке быгатэ калтыны. Тань та корка гинэ ведь уз луы сыӵе, мукетъёсыз но, милям татын вань ещё нылпи, детский дом но вань милям, мукетъёсыз коркаос но вань. Вумы ӧз ке кошкы, соослэн подвалъёссы тоже озьы ик луыны могут луыны. Со ведь ӧвӧл сыӵе, шуом, огшоры гинэ югдур, со туж кышкыт югдур. Та корка гуртысь канализаци сӧзнэтысь берпуметӥ луэ, соин вань пож ву татчы люкаське. Татчы быдэсак тырмиз ке, артысь коркалэн мурӝолаз люкаськыны кутскоз. Светлана Добрякова, Анна Ковырзина, Василий Хохряков, «Иворъёс». Вы поедете сюда, поснимаете, как они работают? А вы тут недалеко.